Iya, Pak. Itu sudah dibalik, Pak. Maaf, Pak. Makanya kerja tuh. Iya, Pak. Bagus. Kali ini maaf, Pak. Kau nak Iya, Pak. Bentar. Lah bapak nih. Bapak ndak boleh kayak gitu, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Balik deh. Iya, Pak. Iya, Pak. Ini, Pak. Kapan kau ini, Pak? Berapa? Balik deh. Berapa tadi, Pak? 200. 200. Bawa ke lapor polisi. Tidak, Pak. Iya, Pak. Dan sekali lagi jangan kayak itu ya. Iya, Pak. Iya, Pak. Kerja tuh yang benar. Iya, Pak. Iya, Pak. 200 itu apa? Iya, Pak. Hah? Iya, Pak. Itu sudah dibalik, Pak. Maaf, Pak. Makanya kerja tuh yang bagus. Iya, Pak. Kali ini maaf, Pak. Kau nak mati kau nih. Tidak, Pak. Maaf, Pak. Iya, Pak. Bentar. Lah bapak nih. Bapak ndak boleh kayak gitu, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Balik deh. Iya, Pak. Iya, Pak. Ini, Pak. Kapan kau ini, Pak? Berapa? Balik deh. Berapa tadi, Pak? 200. 200. Bawa ke lapor polisi. Tidak, Pak. Iya, Pak. Dan sekali lagi jangan kayak itu ya. Iya, Pak. Ini, Pak. Kerja tuh yang benar. Iya, Pak. Iya, Pak. 200 itu apa? Iya, Pak. Hah? Iya, Pak. Itu sudah dibalik, Pak. Maaf, Pak. Makanya kerja tuh yang bagus. Iya, Pak. Kali ini maaf, Pak. Kau nak mati kau nih. Tidak, Pak. Maaf, Pak.